Chau na pa nam le ngi chu du da. Sima me ngi da da, ngi du, hen na ngi du. Na pa nam me hang kiang kiang wang ne. Ai ga. Ko lu hang kiang kiang wang. Chau no. Ma da. Le ya. Ni la wa. Chau chau i da da. Kai kan ne ma. Tusa ma halang pe o im na ngi di mi san dai mi na. Ya na ngi da pa. Soma kana ai ga. Melon ti ya. Me ya so da ka kala. Ke do na. Dai bu ne kan ja ne ne. Ai da. Chau, tuai dong, cham ba. Biang ga ma pau. Kau gau. Te te la le kau. Kia kai lu le ma. Dam chibi. Eja. Talei ne i na point. Wa. Ma, i chi sang la kau. Ntiang nge kunei ze. Rai hinam i be ngau lu ze na tingkum hinam i ne tingkum ne i ra nei ne klo pe ri ge hinam zen de hinge ga da. Hene te ma kap nam dau ma ra hangge hinam am lui gum ze anui. Suna hinge chu ge hinui hima ge. Lia lia hinge ngut ke rang. Ni ruget anui petuang hinam i be lu lu ze anui te ze sak ze. Zei de kap nam dau ma ra. Misui be. Kum chang na ze, kai kum gu poker ga be mai. Tau di lang ngi, ga ngi. Ko lu bi gum ze. Sing ne te rai, ni na me sing ne te ze sak ze bam da, ni da du pe kap nam ta ma. Ngi mi ne ngi tu mak ta ne, ni da ge. Poker ga be ba ma da. Misui da. Sui, ai ge, pa ha ga ngi wang lu, mai na ram me. Pa tingkum herai wang ze kum chang na ze ngkai kum, hangge pa ngi di lang mai ngau lu, kum chang na ze ngkai gu, ga ngi mai pupat ta, pupat ga nui. Hei, mna misui ze tew rang, rang gia bi ze gene nui peting wang hingnam gene nui, hei, mna tew rang ngau lu ze, tew lu ze, ke tu mi, ke tu. Te se sia be te ma, te se i za hei, na miang ge ki, i be ki lu ze. Hei, na te se i za bam ra du noi. Ke che de.